Սիրելի ուխտաւորներ, Ֆլորանս քաղաքի կեդրոնն ենք եւ մենք կը գտնուինք հիմա Տոմոյի դիմացը։ Տոմօ կը նշանակէ մայր տաճար։ Տեսէք, որքան մեծ, հզօր տաճար է։ Այս տաճարը, սիրելիներ, նուիրուած է Աստուածամօր եւ կը կոչուի Ծաղիկի Աստուածամայր եկեղեցի։ Հա՞, Chiesa della Santa Maria del Fiore։ Տեսէք, Աստուածամայրը մէջտեղը նստած է։ Տեսէք, տեսաք, Աստուածամայրը, Մանուկ Յիսուսը, ուրեմն Մանուկ Յիսուսը, Մանուկ Յիսուսը իր գիրկը, տեսաք, սիրելիներ։ Եւ ներքեւը, այո, Աստուածամայրը նորէն առաքեալներով, հրեշտակներով շրջապատուած, տեսէք, իր գերեզմանը, գերեզմանը, գերեզմանի մէջէն Աստուածամայրը դուրս ելած է, իր հոգին վեր կը փոխադրուի։ Տեսաք, մէջտեղը ճիշդ։ Իսկ ներքեւը, սիրելիներ, Յիսուս Քրիստոսն է, կողքին Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչը, Աստուածամայրը եւ ուրիշ սուրբեր։ Եւ տեսէք, մայր դուռը, մայր դուռը նայեցէք, սիրելիներ, Աստուածամօր նուիրուած դուռ է։ Այս եկեղեցին կանգնուած է, նախ սարքելու համար 140 տարի տեւեց այս եկեղեցին, որ սարքուի, 140 տարի, 1290 4 թուականէն մինչեւ 1436։ 140 տարի տեւեց այս եկեղեցւոյ, ուրեմն, սարքուիլը։ Նախապէս այս եկեղեցին տեղը երրորդ դարէն եկեղեցի մը կար, պզտիկ եկեղեցի մը, Սրբուհի Ռափարաթի, Ռափարաթայի նուիրուած, հռոմէացի սուրբ, սրբուհի մըն էր, սիրելիներ։ Ատկէ վերջը, մանաւանդ միջնադարուն, մետիեւալին, ինչ պատահեցաւ։ Մեծ-մեծ քաղաքները, ինչպէս Փիզան, Սիենան, ասոնք Իտալիայի մեծ-մեծ քաղաքներն են, սկսան իրարու հետ մրցակցութիւն ընել, որ ով աւելի մեծ եւ աւելի գեղեցիկ տաճար պիտի կանգնէ։ Ուրեմն ամենէն խեղճը մնացած էր Ֆլորանսը։ Ֆլորանսը կազմակերպեց հսկայ տաճարի մը շինութիւնը, ինչպէս որ կը տեսնենք։ Այս երեսի մասը, որ կայ, այս երեսի մասը, սիրելիներ, 19-րդ դարու գործ է, բայց եկեղեցին, որ աշխարհի ամենէն մեծ գմբէթը ունի ներսը, կը տեսնենք ներսը երբ որ մտնենք, աշխարհի ամենէն մեծ գմբէթը ունի, չկայ իր նմանը գմբէթը, ութանկիւն է, օկտագոնալ, ութանկիւն է։ Եւ կողքին, սիրելիներ, սարքուեցաւ, ինչպէս կը տեսնէք, զանգակատունը։ Զանգակատունը Ջոթթօ մեծ արուեստագէտը սարքեց, առաջին մասը երբ որ սարքեց, նայեցէք մարմարները, մինչեւ հոն սարքեց եւ վերջը մահացաւ, իր տեղը, իր մահանալէն վերջը ուրիշներ սկսան սարքել։ Այստեղի քարերը կը տեսնէք, գլխաւոր երեք գոյներ են, սիրելիներ, կանաչ, վարդագոյն եւ ճերմակ։ Տեսա՞ք։ Եւ, սիրելիներ, 414 աստիճաններ կան այստեղը։ Վեր պիտի բարձրանանք, ով զօրաւոր է, վեր պիտի բարձրանայ։ Միշտ կ'ըսեմ, սիրելիներ, վերելքը, վերելքը շատ դժուարին է կեանքի մէջ, իսկ սահիլը, գլտորիլը, գայթակղիլը շատ հեշտ։ Մենք հաւատքի ճամբով միշտ դէպի վերեւ պիտի ելլենք։ Տեսէք, սքանչելի ճարտարապետութիւն է, մէջը եօթը զանգակներ կան։ Ամէն մէկ զանգակ իր անունը ունի։ Առաջինը կը կոչուի Apostolica, որ կը նշանակէ առաքելական, առաքեալներուն նուիրուած է, մնացեալ վեցը նուիրուած են Աստուածամօր։ Մէկ զանգակը կը կոչուի Աւետման զանգակ, միւսը կը կոչուի Աստուածամօր Mater Dei, Mater Dei, Աստուածամօր զանգակ, միւսը կը կոչուի L'Assunta, այսինքն Վերափոխման զանգակ եւ այլն։ Եղա՞ւ։ Իսկ այս կողքին, սիրելիներ, ետեւնիդ ձեր կը գտնուի ուրեմն մկրտարանը։ Այս մկրտարանը հռչակաւոր է, սիրելիներ, տեսէք մէջտեղը ինչ կայ, մէջտեղը Յիսուս Քրիստոսն է, Յովհաննէս Մկրտիչը կը մկրտէ զինք, տեսա՞ք, եւ հրեշտակը կողքին Յիսուսի կը սպասարկէ, կը ծառայէ, տեսա՞ք։ Այս մկրտարանը, կ'ըսեն, որ ասիկա քաղաքի մկրտարանն էր, բայց ոչ այսպէս մեծ։ Այստեղ կենամ։ Ոչ այսպէս մեծ, սիրելիներ, այլ այստեղը, ուրեմն, աւելի փոքր մկրտարան կար, բայց ներսը այս հին քաղաքի մկրտարանը հինգ հատ մկրտարան կային, ինչո՞ւ, որովհետեւ անցեալին տարուայ մէջը գրեթէ երկու անգամ մկրտութիւն կը կատարէին։ Մէկ հատը Աւագ Շաբաթ օրը, Աւագ Շաբաթ օրը, այսինքն խթումի, ճրագալոյցի օրը, Զատկէն մէկ օր առաջ, որովհետեւ ամբողջ Մեծ Պահքի ժամանակ ինչ կ'ըլլային, կը պատրաստուէին, քաթեշիզ կ'ըլլար, քրիստոնէական դաստիարակութիւն կը ստանային, եւ մէկ հատ ալ Պենտեկոստէի օրը, երբ որ Սուրբ Հոգին իջաւ։ Ատոր համար փոքրիկ աւազաններ կային ներսը։ Ատկէ վերջ, 12-րդ դարէն վերջ, ուզեցին, սիրելիներ, հսկայ, ասանկ փառապանծ մկրտարան մը սարքել, եւ այս մկրտարանը սարքեցին։ Գլխաւոր երեք դուռեր ունի, ասիկա արեւելեան դուռն է, այս աջ կողմս հիւսիսային դուռն է կողքէն եւ ձախ կողմս հարաւային դուռը։ Ամէն մէկ դուռը պրոնզ է, սիրելիներ, եւ ոսկեզօծուած։ Միքելանջելոն, երբ որ այս դուռը տեսաւ, արեւելեան դուռը, նայեցէք, սիրելիներ, Յիսուսի կեանքին հետ կապուած դրուագներ են, երբ որ այս դուռերը տեսաւ Միքելանջելոն, գիտէք ինչ ըսաւ, ըսաւ որ ասոնք, ըսաւ, արժանի են, որ երկնքի դրախտին դռները ըլլան, երեւակայեցէք։ Եւ առաջին անգամ ըլլալով, ուխտաւորներ, ձեզի պիտի մտցնեմ, առաջին ուխտաւորներու խումբն էք, որ մենք պիտի մտնենք հիմա ներսը, մկրտարանը, մոզայիկներով լեցուն եւ հսկայ մկրտարան, պզտիկ մասն ալ կայ, որ մինչեւ այսօր մկրտութիւն կը կատարուի այստեղը, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ։ Տեսէք ուրեմն Աստուածամօր պատկերը եկեղեցւոյ վրայ, զանազան առաքեալները, վերեւը տեսնէք առաքեալներու պատկերները, տեսէք որքան մանրամասն, մարգարէներ կան, սիրելիներ, պապերու պատկերները կան, որքան մանրամասն աշխատանք է, այսպէս հիւսուած է կարծէք թէ։ Եւ այստեղը, ասիկա կոչուի Piazza del Duomo, հա, Տոմոյին, այսինքն մայր տաճարին փիացան է, հռչակաւոր է, նայեցէք որքան մարդիկ կան աշխարհի չորս կողմերէն, եւ հետեւաբար եկէք մենք հիմա մտնենք ներսը, այցելենք Սուրբ Մկրտարանը։ Ժողովուրդ, ձեր ուխտը կատար, Աստուած ձեզ թող օրհնէ, խաղաղութիւն ունենանք։ Ամէն։ Եւ աղօթենք մեր հայրենիքին համար, որ Աստուած խաղաղութիւն պարգեւէ մեր հայրենիքին, մեր ժողովուրդին, մեր ազգին։ Եղա՞ւ։ Օրհնեալ ըլլաք։